यो प्रसंग है एक भगवान का अनन्य भक्त को, जो भगवान में बहुत विश्वास रखतो थो, भगवान की बहुत प्रार्थना करतो, पूजा पाठ करतो, भजन भाव करतो थो। या उना भक्त की कथा है साहब। भक्त जो है कि हर बार वो मंदिर ना में बहुत समय बिताता और मंदिर ना में भगवान की पूजा करता, भजन करता। अब एक बार बरसात को मौसम थो, नदी का किनारा पर मंदिर थो, यानी या समझ लो कि नदी का किनारा पे ने नदी का अंदर मंदिर थो और उफरास पानी पड़ी गयो। अन उफरास जब पानी पड़ी गयो न एकदम से पूर आई, तो उका साथ में जो साथी कलाकार ना था, उनने क्यो कि चलो, पूर को पानी बढ़ी रह्यो है, तो वे के, "अरे, म्हारो तो सांवरियो सेठ है, म्हारो तो भगवान है, म्हारे कई आफत, तम जाओ, तमारे जाणू होय तो, म्हारे तो अब भी वो ले जाएगो।" अब भैया, बाकी कलाकार ना तो सब भागी गया पानी का डर का मारे, न दादो बठो रियो। अब दादो बठो रियो, न धीरे धीरे पानी मंदिर की पेड़ी ना पे होतो होन मंदिर में भरे गयो। अन मंदिर में जब इतरे इतरे भरे गयो, तो वे मंदिर की गुम्बज का ऊपर चढ़ी गया। अन लोग हुण उनके दूर से किनारा पर से आवाज लगाए कि, "दादा आई जा रे, दादा आई जा रे।" उके बीच में एक दो जना ने लेने को प्रयास करियो, कोई ने रस्सी फेंकी, तो वो कहे कि, "नहीं, म्हारे तो भगवान हीन बचाएगा।" जब हूँ ना भगवान की इतरी दन से और बगैर कोई लोभ लालच के उनकी अगर भक्ति करी रह्यो थो, अन म्हारा अगर आज इनी विपत्ति में भगवान बचाना नहीं आएगा, तो कौन आएगो? शासन प्रशासन तरफ से भी उको काफी मदद मिली। नाविक हुण आया, जो तैराक ना नी रहे, कि, "भैया चल, हम थारे लेना आया।" तो भैया दादो नी मान्यो कि, "नी, म्हार तो भगवान बचाएगा, तो ज बचूंगा हूँ।" फिर प्रशासन ने और उनका प्रयास करिया, नाविक हुण तो चली गया, पानी और बढ़तो जई रह्यो थो, भयंकर बरसात को मौसम थो, और फिर उनने, प्रशासन ने हेलीकॉप्टर भेजन वहाँ से रस्सा टांग्या। अन कि भैया अब चढ़िया रे, अब चढ़िया रे, पर भैयो तो अड़ी गयो कि म्हारे तो भगवान बचाएगा तो ज बचूंगा, नी तो हूँ तो भले ही नी, मरनो मंजूर है, पर तमारी मदद नी लूँगा, हूँ मदद लूँगा तो ना सांवरिया सेठ के लूँगा, नी तो नी लूँगा। अब भैया होने के कुण रोकी सकतो है, जब इतना प्रयास का बाद भी भैयो नी मान्यो, अन पानी मंदिर की उका ऊपर भी चढ़ी गयो, अन भैया साहब जलमग्न हुई गया। और जब वे ऊपर पहुँचा, न यां से नीचे का बाद में फिर आदमी ऐसो कहे कि ऊपर जाए, जब वां की जगह पहुँचा अन भगवान का पास में उनको हाजिरी लगी, तो वे भगवान से बड़ा नाराज था कि, "क्यों रे कारा सांवरिया, म्हारी आखी जिंदगी निकली गी थारी भक्ति करता करता, थारा भजन गाता गाता, अन थके मालूम हूँ वहाँ पानी में थारा भजन गाते गाते ही डूबी मरियो, पर जब तक तू नी आयो।" तो भगवान ने क्यो कि भक्त, हूँ थारी भक्ति से बहुत खुश है, बहुत प्रसन्न हूँ। तने पूरी जिंदगी म्हारी निस्वार्थ भावना और निस्वार्थ मन से जो है तने म्हारा प्रेम करियो न म्हारा भजन गाया, पर म्हारे या बात कहने में भी बड़ो बुरो लगी रह्यो है कि कारा मूरख, कई हूँ वहाँ की जगह शंख, चक्र, गदा, पद्म न मुकुट पेरीन हुआ, जदे तू म्हारे ओळखेगो, तू म्हारा सादा स्वभाव में नी ओळखी सकतो कई? थके मालूम ही ना था, साथी ना ने जब थारे चेतायो थो कि नदी में पानी बढ़ी रह्यो है, चलो साहब, ऊ हूँ थो। फिर थारे गाम को लोग बनीन मने नदी किनारा पासे जब आवाज दी, तब भी हूँ उनमें थो। जो नाविक बनीन आया, उना नाविक ना में भी हूँ थो। अन जो झूला, उना हेलीकॉप्टर में से झूलो थारे लिए पटक्यो थो, ऊ हूँ थो। लेकिन मूरख, तू म्हारे ओळख्यो नी, अन तने थारी जिद का आगे थारी जान गमाई दी। कई भगवान के तू जदे हूँ चक्र लीन उमन थारे कूँवां जदे सुनेगो? तो कहे कि हाँ, अब गलती हुई कि म्हारी, जब रोम रोम में राम बसे। आज बीड़ी सिगरेट का पैकेट पर लिख्यो रहे कि भैया, इससे कैंसर हो सकता है, इसको पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, यो भगवान ने लिख्यो है, भगवान ने लिखवायो है, सरकार ने लिखवायो है, अन तम दन भर सुट्टा मारी रिया न फिर कैंसर होएगो न फेफड़ा सड़ेगा, तो इकमें अब ऊपर आलो कई करे तम, हैं? जब आज ही जगह जगह सम्मेलन ना हुई रिया है, न की रिया है कि भैया, खर्चा कम करो, अन तम लग्या बड़ा बड़ा मेहनत करो तमा सरू, अन बस उके व्यर्थ की जगह नष्ट कर दो। अब इकमें भगवान तमारी दुख और दरिद्रता दूर नी होए, इकमें भगवान कई करे, असो भगवान उना भक्त के की रिया है। शराब पीणू मना है, और जो काम अच्छा है, वी नी करोगा। जो भाई, परिवार में मिली जुलीन रेणू, समाज में, गांव में सबकी मदद करनू, सबसे हंसी खुशी बोलनू, हंसी खुशी रेणू, जितरी जीकी हुई सके इतरी मदद करनू, लेकिन वहाँ नी बने, उल्टा काम करने की की दो। तो हूँ कां कां की जगह जाऊँ, यो शंख चक्र पद्म गदा लीन, म्हारे वजन नी लागे? तमा सरू जगह जगह लिखी दे कि यहाँ स्पीड लिमिट 40 है, फिर क्यों बुलेट भगाई रहा तम? अब हूँ हर जगह नी आई सकतो यार, इकालिए मने जगह जगह व्यवस्था ना कर दी है, और हर आदमी के हेलमेट नी पहरो तम, चाहे जहाँ कचरो कर दो तम, दुर्गुण ना देखो तम, अन भगवान के दोष दी रहा है। तो पहला हमारा अपना आप का बदलने और सुधारने की आवश्यकता है। भगवान के या शासन प्रशासन के या घर वाला के कोई के दोष देने की आवश्यकता नहीं है। हमारा थोड़ा सोची विचारीन काम करो। बाकी सबको सुखद भविष्य और सबका लिए मंगल कामना हूँ इंदर पटेल करी रह्यो। यूट्यूब पर अपनो चैनल देखने का लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। इनाज प्रकार अपनो प्यार बनाए रखजो। जय हिंद, जय भारत।